Vri Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we pème nv̀mchv̀ng shvngbe kaq svng pamvrà. Dèni nø Svrado Gvbà Paul Zintúng Gròng ò lvpat mvshv́r tiqdong svng dvshvnglv́m íe. Svrado Gvbà Paul Zintúng Gròng nø angpè Klaus Zintúng Gam nvng angmè Anastasia Lvzø̀m tuq taqkèní 1939 nøng March 20 ni taq Bvmo Gv̀rwang Gàwrì Lúngkvt mvrìng taq gv̀l yà ngà. Àng nø wedøngkuò vdø̄ zø̀ng í nø Reverend Father Bernard Way SSC wur taq tìløp kv́mshì yà ngì. Àng lvpat nø Gvray bv̀nlì taq Kangpe Yesu nvng dvzv́rìò vyv̀ng roqshú bv̀nlì svng àng nv̄m mèla vshø̀m gǿ nvng dvzømshì ráì we kèní pv́ngshì ráì. Àngò cv̀m lvpat vsúyaq paqzí zùng nv̀mlat dv̀nggvp dv́ng bǿà mèpvng àngmà rvp nø Bvmo myuq kaq yv̀mbv̀nbv̀n yà ngì. Bvmo taq àng paqzí dvtut cv̄nshì lúnlv́m dvpvt 1950 nøng taq Saint Columban Mission zùng taq rúng yà ngì. Àng nø cv̀mré lvpat taqkèní Columban Mission taq dvbùshv̀ng bv̀nlì wàlv́m nøt lúm we tiq gǿ gø íe. Àng nø paqzí dang taq gø mvdaq nø vlǿmv́m vrv̄m we tiq gǿ í we rvt 1952 nøng taq Muguq myuq taq vl we paqzí zùng taq gv̀l yà ngà. Weyv́ngø tiqnǿng vl bǿì mèpvng Memyuq Pyin Oo Lwin svng vcér bǿà. Àng nø mvdv̀m dvtv̀ng paqzí svng Memyuq Seminary taq cv̄nshì bǿì mèpvng 1958 nøng taq àng svng Yv̀nggùng Saint Joseph Catholic Major Seminary shvrúngshú jàò zùng kaq dvtut rúnglv́m rvcv̀ng bǿà. Weyv́ngø shvngøt nøng høqshaq Gvray paqzí nvng nøtcun paqzí rì cv̄nshì dv́ng bǿà mèpvng 1958 nøng March shvlá 27 ni taq Svrado John Howe wur taqkèní Bvmo myuq taqø shvrúngshú jàò vyā svng kv́mshì yà ngì. Yalòng nø Gvchin Mongwal kèní nv̀mlat shvrúngshú jàò vyā svng kv́mshì lúnaq nà pè gø í ráì. Nv̀mlat taq àngò shvrúngshú jàò bv̀nlì svng Mumao myuq parish taq rúng vdu bǿì. Tiqnǿng vlē ráì mèpvng nø àng svng Bvmo Gv̀rwangò dvzømshú jàò nvng làngré rìò pvlacè dang paqzí dang rì taq shá dvzitlv́m bv̀nlì àngkàng tiq pè ku 1966 nǿng nvng 1967 nǿng dvhø̀ dvzømshì vdu ráì. Wemèpvng Yv̀nggùng shvrúngshú jàò zùng Major Seminary kèní dvkv́m maq nà we dø tiqdvchá. Weyv́ngø 1973 nøng høqshaq pvlaqcè dang shvngøt dvtúshú bv̀nlì vgō wáshì bǿì. Wemèpvng 1973 nøng nvng 1974 nøng dvhø̀ taq Myitkyina Gv̀rwàng taq shvrúngshú jàò bv̀nlì taq dvzømshì bǿì mèpvng gvzà màlé ke àng svng svrado vyā kv́mshìlv́m rvcv̀ng bǿà we í nø 1976 April shvlá 3 ni taq Svrado John Howe wur taq vyv̀ng roqshú svrado vyā svng kv́mshì yà ngì. Àng nø Gvchin dvcìrì kèní nv̀mlat svrado vyā svng kv́mshì lú nò pè gø í ráì. Wenila taq vchaq we bóymè vní lòng svng tiqrá wáshì yà ngì we íe. We vní lòng nø tiq Pyintit móngdàn kèní MEP wa we dvbùshv̀ng sasvna tuq ráì we 100 nøng gøm we bóymè nvng vní taq nø dvcìcèrì shvngbe taqkèní vpǿ shvringshàì we mvnàò vzǿlv̀m kùng svng Gvray kaq vpshì nø tónglaq yà vjǿng wáshì we bóymè wa nø mvcvtshì bǿì we íe. Wemèpvng 1976 nøng July shvlá 9 ni kèní vyv̀ng roqshú Svrado Paul Zintúng Gròng svng Myitkyina sasvna Saint Columban Cathedral taq vdè dvcìrìò svrado tiq gǿ ku rúnglv́m Bishop John Howe kèní dvkv́m bǿà. 1977 nøng mèpvng kèní nø Svrado Paul Gròng svng Gvchin Mongwal vdòng Katolik shvngø̀mré 60000 rvzé gǿ nvng shvrúngshú jàò 10 gǿ rì kaq dvtut roqrìmlv́m bv̀nlì døngjá rì tvlea bǿà we íe. 1994 nøng tuq ráì kvt shvngø̀mré rì kaq dvbùshv̀ng bv̀nlì taq dvzømshú wáshìlv́m dvpvt Monsignor Philip Svhóng svng àng wur taqkèní svrado vyā dang bǿà we íe. Inìgø Svrado Svhóng nø 1998 nøng taq Láshú Gv̀rwàng svng Gvray bv̀nlì wàlv́m vcérshì vdu ráì we í. Myitkyina Gv̀rwàng svng roqsùnglv́m taq dvzømshìlv́m Svrado Francis Doqdvng svng 2002 nøng taq vrá dangshì bǿì we íe. 2003 nǿng taq nø Svrado Gvbà Paul Zintúng Gròng nø Mandalay myuq shvngø̀mré angké róng shølshú tiq pè ku June shvlá 16 ni kèní rúng vdúá mì. Weyv́ng kèní nø Myitkyina Sasvna Diocese svng Svrado Francis Doqdv̀ng taqkèní dvtut zø̀mlv́m dvkv́m bǿà we íe. Weyv́ng kèní Svrado Gvbà Paul Gròng nø angò vyv̀ng rérì kaq roqrìmlv́m bv̀nlì rì svng dvsházā shóngnøt vjǿng kèní kv́mnøt tvrà dàngtaq shøtshú shvlá tiq pè ku vpnúngshì ráì we kèní, 2014 nǿng June shvlá 19 ni kèní nø ang lvpat vsvk té ráì weó bv̀nlì døngjá svng Archbishop Nicholas Mang Thang svng tvleshì bǿì we íe. Wemèpvng Svrado Gvbà Paul Zintúng Gròng nø dvcì cèrìò Gvray shànshér kàru rì svng vrūò nø dvtøp we dvcì bv̀nlì rì taq tùbūm dvbvngshì we angò vyv̀ng rérì kaq pvlàcè dang mvkok we bv̀nlì rì taqkèní dvzaqshì bǿì we íe. Yadø shèr we dvsházā shóngnøt kèní vyv̀ng roqshú Svrado Gvbà Paul Zintúng Gròng nø ang lvpat vsvk 81 nǿng 2020 nǿng October 24 ni vyv́ng 12 nari taq Mandalay myuqø Gvrayò jà móngdàn svng luá mì nø angò ngv́mshì we shagóng vnàng svng Myitkyina kaq luò nø October 27 ni taq Saint Lucas College Kòrwàng Èdin taq kømlv́m dvgǿshì bǿì. Svrado Gvbà Paul Zintúng Gròng nø Kàngpè Yesuò vyv̀ng roqshú shvlá tiq pè ku ang lvpat kø̀mgøm zíshì høqshaq vpnúngshì bǿì we rvcv́ng cèrìò pvlàcè chutchv́ngshú vjǿng tiq pè í bǿì we taq angò pvlàcè gø Gvrayò jà móngdàn taq mòngzø̀l dø narshì laq lún bǿò wa nø vjúrøt a dvbvnglv́m vrè ngaq nà we íe. Shvngbe kaq svng oqà.